Ta shin ayns yn Purt Jiass ec y traa t'ayn, just faggys da'n Purt Jiass. As ta'n boayl shoh er my laue yesh, ta shen yn Burroo. Now, t'eh screeuit B U R R O O, as ta ram sleih ta çheet veih Sostyn as gobbraghey er y Cholloo, t'ad gra Barroo, agh cha nel eh Barroo, t'eh Burroo. T'eh gollrish Edinburgh, as Middlesbrough, as dy chooilley red myr shen. Boayl ta ard as faggys da'n keayn, t'eh Burroo, as t'eh ennym Loghlynnish. Ta cooid smoo jeh ny enmyn er y Cholloo eddyr Gaelg ny Loghlynnish, agh ta cooid smoo Loghlynnish, er lhiam. As t'eh Loghlynnish er y fa dy row yn Colloo scanshoil da ny Loghlynee. As ta, ansherbee, yn boayl shoh enmyssit Burroo. Now, as my t'ou fakin er y mullagh jee, cha nel eh myr shen, t'eh slane rea. As cha nod mayd goll heose ayns shen ec y traa t'ayn, er y fa dy vel ushagyn ayn as idd oc, as babbanyn ayn. Agh v'eh cliaghtey ve coodit lesh, cha nel fys aym yn fockle Gaelgagh er y hon, yn creg bane, quartz, t'eh enmyssit ayns y Ghaelg, ayns y Vaarle. Foddee dy vel eh shenn ennym Gaelgagh son quartz ansherbee, as v'eh lum lane dy leoaie. As va jannoo magh jeh, v'eh brishey sheese as jannoo magh jeh, as currit, y chied Edward ayns Sostyn, Edward the First, yn chied Edward, v'eh geddyn yn leoaie shen son carrey echey ayns Albin, dy chur er mullaghyn yn chashtal. As t'eh foast ayn, t'ad gra, as paart jeh'n leoaie, shenn leoaie er yn chashtal, Balley Chashtal, ta çheet veih shoh. As shen yn red.